Azul merra imannayen d tmannayin iɛezzan. Imannayen-nneɣ, ar awen-ttiniɣ berrkat did-nneɣ g tiremt-ad iqqen s uselmed n tutlayt tamaziɣt. Didun aselmad Saɛid Hlali g tinmel n Idris Amezwaru, tamehla n Rrbaṭ. Ar awen-ttiniɣ berrkat did-nneɣ mafad ad nsmed tiwuriwin-nneɣ iqqen s tiram n uselmed n tutlayt tamaziɣt i yiswiren imezwura g uselmed amenzu. Ayyuz. Mkinna nennum g kigan n tikkal, ilaq ad nsawel xef man tiremt ɣer nɣ illan. Tiremt ɣer nɣ illan iga-tt tajerrumt i uswir wis kraḍ, tagezzumt tis tamt, tasugert asmigel, iger adwas d wučči. Tuskiwt nni xef qa nsawel tga-tt ad fkeɣ ismigilen, tamamkt n tikki n ismigilen. Ayyuz. Afad ad nsenti neɣ ad nebdu tiremt-nneɣ, ad nẓer itsen imedyaten iqqen s tmamkt n tikki n ismigilen. Ẓrat did-i tawinest-ad nna ad awen-fkeɣ, deg-s sin id izgen. Azgen amezwaru iga: iɣ tram ad tdusem. Iɣ tram ad tdusem. Ayyuz. Ilaq, ixeṣṣa-t yan uzgen yaḍnin mafad ad nermes tawinest akk. Swat akeffay. Swat akeffay iga tamrarut n uzgen amezwaru. Iɣ tram ad tdusem, swat akeffay. Wa, ẓrat did-i tawlaft n ukeffay, wa ay igan akeffay. Ayyuz, merra imannayen d tmannayin iɛezzan. Wa iqqen s umedya amezwaru. Deg-s tuskiwt tamezwarut iɣ tram ad, nnif-s amyag ittusefti g war usmid. Neddu ɣer amedya wis sin. Mek tram ad tessizdigem tuɣmas-nnun. Mek tram ad tessizdigem tuɣmas-nnun. Wa ay igan azgen amezwaru n twinest. Tuɣmas-nnun. Ha tuɣmas. Ta ad igan tuɣmas. Dɣi ixeṣṣa-yaɣ uzgen wis sin igan tamrarut n uzgen amezwaru. Mek tram ad tessizdigem tuɣmas-nnun, ssiridat-tent ku yass. Ssiridat-tent ku yass. Mkinna nenna g twinest tamezwarut, ɣer-neɣ tuskiwt mek tram ad, mek tram ad, d umyag ilaq ad yili g war usmid. Ssiridat, ssiridat. Ur idd xes yat tikkelt. Kigan n tikkal, kigan n tikkal. Ayyuz. Dɣi g nermes imedyaten, neddu ɣer alaɣmu. Ad nesker g tiremt-ad sin ilaɣmuten. Alaɣmu amezwaru, ḍfurat did-i merra imannayen d tmannayin iɛezzan. Ad semdeɣ tiwinas-ad s imyagen. Ɣer-i tiwinas, ad tent-semdeɣ s imyagen. Ixeṣṣa ad ten-sseftiɣ. Ad sseftiɣ imyagen, serseɣ-ten g wansa-nsen, g uḍɣar-nsen. Iɣ tram, amyag dus, ad t-nessefti, yafad g uzemz d-yusan. Cc, awd netta, ad t-nessefti g uzemz d-yusan. Aksum amellal d uzeggaɣ. Iɣ tram dus d cc, aksum amellal. Wa amezwaru, tawinest tamezwarut. Tawinest tis snat, mec tram ɣudu, amyag ɣudu. Nsers tamrarut-nneɣ da. Twennaḍt, twennaḍt. Nsker asefti n umyag nniḍen yaḍnin, ẓẓu, isekla, isekla. Ayyuz merra imannayen d tmannayin iɛezzan. Dɣi, sbeddat avidyu, ad tessekrem timrarutin-nnun, ɛad tsendem avidyu. Tiliɣ tessekrem timrarutin-nnun, dɣi ad nessekr azray i ulaɣmu. Iɣ tram, dus, ad as-neg, iɣ tram ad tdusem. Iɣ tram ad tdusem, ayyuz, mi ɣ qad tgem ccayat. Ccayat, neɣd ččayat. Ččayat, neɣd ccayat, aksum amellal d uẓeggaɣ. Aksum amellal d uẓeggaɣ. Ayyuz, ad tra tilim tufam tamrarut tameddadt, neddu ɣer twinest yaḍnin. Tawinest tis snat, mec tram, ad nsefti amyag ɣudu, ad as-neg, ad tɣuda, mec tram ad tɣuda twennaḍt, amyag ẓẓu, ad as-neg, ẓẓuyat isekla. Ẓẓuyat isekla. Ayyuz, merra imennayen d tmennayin iɛezzan. Ad awen-ttiniɣ tanemmirt n lxeḍfurat. Dɣi, ad nraḥ, neɣd ad neddu ɣer alaɣmu yaḍnin. Alaɣmu wis sin. Ad ẓreɣ tiwlafin, ariɣ ismigilen. Ad awen-fkeɣ tiwlafin, zun d ti, ayyuz, icakan, kya tawlaft n tagant, ɣ turtit, tamsasfert teṭṭef tismi, tet yat terbat. Ayyuz, tunnunt n usuccef. Ayyuz, neɣd asuccef. Ad nsker timrarutin-nneɣ ddaw ku tawlaft. Ad nsker ɣifes ismigilen. Ad nari ɣifes ismigilen. Sbeddat avidyu ar tarim ismigilen-nnun ɣef ku tawlaft. Ɛad tsemdem avidyu. Ayyuz, merra imennayen d tmennayin iɛezzan. Dɣi, ad nebdu azray xef ulaɣmu. Ad nebdu s tewlaft tamezwarut, tawlaft n icakalen. Icakalen. Ad as-nari iɣ tram ad tdusem, iɣ tram ad tdusem, mi qad tgem, ayyuz, ččayat icakalen, ččayat icakalen. Iɣ tram ad tdusem, ččayat icakalen. Ayyuz. Ddu ɣer tawlaft tis snat n turtit, deg-s midden ar smunin afraḍ deg-s illan. Ayyuz. Mg trit tazdgi, smun afraḍ. Mg trit tazdgi, smun afraḍ. Ayyuz. Neddu ɣer tewlaft tis kraḍt, mi tella temsasfert teṭṭef tismi, maca d tella di tesya terbat. Mg trit tadusi-nnem, kat tismi. Mg trit tadusi-nnem, kat tismi. Ayyuz, ẓram tamsasfert teṭṭef yat tismi. Ar awen-ttiniɣ, ur sar tuggdem i tismiwin nna katen imsasfren d tmsasfrin. Acku ẓilent i udwas, ẓilent i udwas n ufgan. Ayyuz. Ɣa nɣ dɣi tawlaft-ad n usuccef, asuccef iga yan wanaw deg wanaw n tunnunt. Tfuṛ didi, wa nɣiya ɣifes nini, ma ɣifes nettini. Ayyuz. Mg trit tadusi-nnek, mg trit tadusi-nnek, taɣ tunnunt n usuccef. Taɣ tunnunt n usuccef. Mg trit tadusi-nnek, taɣ tunnunt n usuccef. Ayyuz. Mačči asuccef. Llant merra kigan tunnunin yaḍnin, ad tent-ittaɣ ufgan, afad iḥeṭṭu adwas-nnes g waṭṭanen. Ayyuz merra imsfelden, tmsfeldin, ar awen-ttiniɣ tanemmirt-nnun, annaẓ iɣudan, tanemmirt-nnun xef usfeld, ar tiremt yaḍnin.